Frank Bobie, ni mitsɔɔ nii yɛ nɛkɛ school nɛɛ ni abafee donation aha wɔ nɛɛ. Eji nɔ ko ni wɔhiɛ esɔ nɔ ni amɛfee. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi gbekɛbii lɛ hu amɛbaa use nibii lɛ ni akɛbaha school lɛ jogbaŋŋ ni sɛɛnamɔ aba he aha amɛ titri kɛ school lɛ fɛɛ. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔmiiha Sarpei ni ejwɛŋ wɔ school lɛ he ni ebaha wɔ nɛkɛ nibii nɛɛ. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi enɛ eyafee naagbee, shi kɛ eyɛ mli ahu lɛ, ebaaba ni ebakwɛ bɔ ni nibii ni ekɛke wɔ, wɔkɛmiitsu nii yɛ school lɛ mli, kɛ sɛɛnamɔ ni eba. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ ni eha ni nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ lɛ, eshwere. Wɔmiida nyɛ shi jogbaŋŋ. Yɛ Yehowa dɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ shi donation ni wɔfeɔ, jeee school hewɔ wɔfeɔ donation lɛ, aloo jeee school hewɔ wɔfeɔ project lɛ. Community akutso hewɔ wɔfeɔ project lɛ ni eba mli akɛ shi school sɛɛ yɛ akutso lɛ mli. Hewɔ jeee nakai akɛ shi Odaate pɛ ji school ni wɔ choose akɛ shi wɔbaafee. School sɛɛ fɛɛ ni yɔɔ kɔ akutso lɛ mli lɛ, amɛ fɛɛ they were taken into consideration akɛ shi abaafee. Shi ni wɔba, wɔ check, survey kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ebaba mli akɛ bɛ Odaate school lɛ ji nɔ ni match-ɔ waa for project ni wɔyɔɔ kɛha summer nɛɛ. No hewɔ ni eba lɛ akɛ shi wɔbafee donation yɛ Odaate lɛ. Okay. So, wɔbaha amɛ shelves, kɛ books, kɛ okpɔlɔ, kɛ sɛi nibii ni kɛ oyɛ library lɛ, obaa need yɛ o library mli, because years ago, amɛyɛ library shi wɔna wɔnu shi library lɛ bashã. Wɔ, for so long ni amɛbɛ library dɔŋŋ, shi amɛbana eko moŋ, shi nɔ ko nɔ ko bɛ mli. Wɔba ni wɔba furnish mli aha amɛ. Wɔna wamɔ hu kɛjɛ wɔwebii komɛi school ko ni jɛ maŋsɛɛ yɛ Germany. Amɛ hu amɛ support wɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛ mɛi komɛi individual bii komɛi hu ni ba support wɔ. Oo, anɔkwale sane. Years ago, mi decide akɛ shi mafee nɛkɛ foundation nii nɛɛ ni mawa kɛ nibii. But ona akɛ shi along the line, kɛ ofee nɔ ko kɛya, ona mɛi ni woɔ bo ŋaa kɛ nibii. Ni wɔje shishi lɛ, kɛ bu gbɛ tɔɔ wɔje wɔkɛje shishi kɛjɛ. Aa, hu, wɔfee fee komɛi, wɔhe he komɛi. Ni ebaba lɛ akɛ shi onukpai komɛi bawo ŋaa akɛ shi ni wɔjɛ akutso lɛ mli lɛ, esa ni wɔfee akutso lɛ mli nɔ klɛŋklɛŋ. Wɔba decide akɛ shi, ni mi gbɛ ko, maŋtsɛmɛi komɛi wo ŋaa akɛ shi wɔ akutso lɛ mli ni esa ni wɔje shishi kɛjɛ, aloo wɔfee wɔnibii lɛ klɛŋklɛŋ dani. Because biɛ nɛɛ ji he ni wɔjɛ, biɛ ji he ni wɔda yɛ. Wɔ hu, ni wɔta shi wɔna wɔ anɔkwale, ŋaawoo lɛ anɔkwale ni, ŋaawoo kpakpa ni. No hewɔ esa ni wɔnyɛ wɔkɔ ni wɔkɔ. Wɔbɛ, donation nɛɛ aloo project nɛɛ ji nɔ ni wɔkɛje shishi yɛ akutso lɛ. Next week aloo 2 weeks time lɛ, another project yɛ ni wɔ host community gala, eha yɛ akutso lɛ mli nɔŋŋ ni wɔba together ni wɔbatswa bɔɔlu ni wɔmii ashɛ nɔ. Ona, hɛɛ, jeee ni bɔɔlu tswaa kɛkɛ, shi onukpa onukpa komɛi baaba, mɛi komɛi hu ni yɛ teams hu baaba ni amɛbakwɛ gbekɛbii lɛ koni baatswa akɛ amɛmiibɔ mɔdɛŋ ni wamɔ ni yɔɔ ni abaanyɛ ni akɛwa gbekɛbii lɛ, aloo mɛi ni batswa eko lɛ, koni akɛwa amɛ. Ona akɛ shi be mli abɔ ni wɔdaa ni wɔyaa nibii miitsake. Ni kɛji mɔ fɛɛ mɔ yɛ dream akɛ shi wɔsɛɛ, miitao matsɔ pilot, aloo miitao matsɔ doctor. Ni bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, kɛ oshɛ jɛmɛ, nikanemɔ kɛ nimaa ni baafee nii ni ebaatsi bo kɛya. No hewɔ wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi nibii lɛ ni wɔba furnish amɛ library mli lɛ, ebaawa gbekɛbii lɛ yɛ amɛnikanemɔ mli kɛ amɛnimaa mli. Amɛ spelling kɛ amɛ nɔ fɛɛ nɔ, koni amɛnyɛ ni amɛ improve. As amɛ grow up, ni e improve amɛ reading and writing. We are here. Winneba Gymnasium, Eichstätt in Germany. And we would like to make this donation with some books and a shelf and tables, so that whilst you are reading, you will not be sweating. And yeah, and my team here and all the people here, I will say we also appreciate that you open your doors to give us the opportunity to not only help promote education for this school, but also help the students and the kids to improve their reading and writing, and also to start the journey or continue the journey for a better future. Thank you very much. God for your support. We're very grateful. The first one was when he organized the football matches for the schools. The teachers that were given to us, we didn't have jerseys, we the sports master. So we were very happy, and the footballs. So when he came again, Thomas came again, that they want to donate books to the library. I said, "For the books I have somehow. It's a room that is a bit warm. So if you can give me AC." And actually, he agreed. We are very grateful, very, very grateful. And what you are doing, you will not regret it. A lot of the kids are good here. So if you are ready for more support, we'll give you areas, we'll guide you as how to support the few that can come and join you in the community, involving the community. Because we have a lot of intelligent ones that have no help at all. So the little help that you can support them, individuals, you will see them moving the way you really want to change their lives. So, inshallah, you will succeed. Mɛi pii etsɔmɔ biɛ kɛ o, wɔle amɛ ni amɛshɛ hiɛ, shi amɛbako hiɛ, amɛfee ko loko ni tɔmɔ da. Wɔkɛ Hans ni lɛ po jeee biɛ eba school yɛ. Shi ena nakai tsui yɛ kɛ suɔmɔ yɛ school nɛɛ. Ni eba kɛ community ni eba, ni eba do nii nɛɛ. Obɛ nɔ ko loko kɛ mɔ shi wɔkɛɛ lɛ akɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni eshweɔ yɛ hiɛ eba mli aha lɛ. Shi akɛ efee mɔ shi. Kɛ eyɛ eko yɛ jɛi ni ebaafee aha wɔ. Shi lɛ, wɔbaasumɔ. Wɔmiida lɛ shi. Ni Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ kɛ eteŋ mɛi fɛɛ. Shi nɔ ko bɛ ji. Jersey, eteŋ mɛi yɛ mli shi jersey ko bɛ ko. Kɛ aya, ashi jersey. Kwale sane. Wɔgbekɛbii ashi ni wɔmiida, wɔsumɔɔɔ nikanemɔ. Wɔsumɔɔɔ nikanemɔ, ni ayɛ wiemɔ ko akɛɛ shi, kɛ otao kɛ nɔ ko atee mɔ dɛŋ lɛ, kɛ owo wolo, because osumɔɔɔ nikanemɔ. Shi kɛjɛ be ni mifa gbɛ ni mibɔi woji nikanemɔ, eha ni mina another different kind of nii ashishinumɔ kɛ knowledge, because ayi wɔ akɛ knowledge is power. Yoo, misumɔɔ aloo miyɔɔ yoo ashi kɛji teachers lɛ, aloo even fɔlɔi lɛ po, amɛ allow gbekɛbii lɛ ni amɛbaakane lɛ, they will get information. Ni bianɛ wɔyɛ information world, which ekolɛ ŋmɛnɛ teachers aloo ekolɛ fɔlɔi lɛ nuuu shishi, but in the near future, ole akɛ shi o-educate lɛ bianɛ for future. Wɔ fɛɛ wɔle, gbekɛ fɛɛ gbekɛ yɛ dream. Mɔ ko baakɛɛ etao ni etsɔ pilot, mɔ ko baakɛɛ etao ni etsɔ teacher aloo doctor aloo nɔ ko. Wɔ fɛɛ wɔle, fɛɛ kɛ fɛɛ mli lɛ, esa ni okase nii, obaaŋma ni obaakane. Hewɔ kaaje shi bianɛ, wɔsɛɛ ko lɛ, ebaafee nii. He's the king. Education. Esa ni wɔ-set up foundation lɛ, nitsumɔ ni atsuɔ fɛɛ jɛ mli. Shi nitsumɔ wɔtsuɔ ŋmɛnɛ, mina support kɛjɛ miwebii lɛ ekoni yɔɔ Germany school lɛ ni tsɛ amɛ Willibald Gymnasium, amɛ Eichstätt, Bayern district, amɛ ni amɛ-support ni ofi o ni nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ shi, nitsumɔ krokomɛi ni wɔtsuɔ fɛɛ, mi diɛŋtsɛ mitsuɔ. Support lɛ, wɔshinaa egbele, mɔ fɛɛ mɔ ni taoɔ ni eba ni eba-support lɛ, wɔbaaye naa waa waa tu. Shi moŋ wɔ wɔ-set nii ni akɛ shi wɔmiifa gbɛ ko. Tamɔ bɔ ni wɔwie shishi, jeee nɔ fɛɛ nɔ lɛ jɛ wɔ. Nɔ ni miitao ni mawie ji akɛ shi nikasemɔ lɛ ehi waa, especially bianɛ, kɛ bianɛ wɔ social media, wɔ nibii pii ba social media. Miitao ni mawie nɔ ko kome pɛ ji akɛ shi especially nikasemɔ bianɛ mainly lɛ, it's all about ŋaawoo. Kɛ mɔ ko wo bo ŋaa, bo toi. Kɛ ofee nɔ ko ni mɔ ko kɛ bo wie, bo toi. Ejaakɛ shi nɔ ni mifeɔ, mɔ ko kɛ mi wie shi, mi hu mi-feel like mifeee nɔ ko ni eha ni miishɔ oyi. Shi onukpai komɛi ni mikɛ akpe, amɛha ni mile akɛ dabi, obɔ mɔdɛŋ bo shi akutso mli ni ojɛ, esa ni okwɛ jɛi klɛŋklɛŋ. No hewɔ ni bianɛ, wɔ hu wɔta shi ni wɔjɔɔ, ni ashi lɛɛlɛŋ, nɔ ni onukpai lɛ wie lɛ, esa ni nakai ji bɔ ni wɔfeɔ. Why? Because bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, Ga Mashie ji. Ni no ji one main important part yɛ nikasemɔ. Because naa wo mi ŋa eko. No ji nɔ ni makɛɛ Ga Mashie bii fɛɛ akɛ shi kɛ nɔ ko po lɛ ntsɛ, bo mɔ ko ŋaawoo toi.